ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ମୁଁ ଆଜି ସବୁ କାମ ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ଆପଣ ପ୍ରପୋଜ ମାରି ଏଠି ଶିଖେଇଛି। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏମିତି ପ୍ରପୋଜଟି ମାରିପାରିବେ, ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏମିତି ବି ମାରିପାରିବେ, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ମୁହଁ ଯୋଉ ଭଳିଆ, ଆପଣ ପ୍ରପୋଜ ମାରନ୍ତୁନି, ପଳାନ୍ତୁ। କିଏ ଜାଗା ଆମ ପାଇଁ ରଖମ। ଅଛି ରେ ପୁଅ, ତୋ ପାଇଁ ବି ତା ମନରେ ଜାଗା ଅଛି। କିନ୍ତୁ ବାପଧନ, ଯଦି ମ୍ୟାନେଜ କରିପାରିବୁ ରହ। ସେଠି ଯାଇକି ଯେମିତି ଗଣ୍ଡଗୋଳଟି ନ କରୁ, କାହିଁକି ନା ତୋ ମନ ଗୋଟେ ଥାକେ ପୁଅରେ, ଗୋଟେ କଞ୍ଚା ଦେବେ ପା। କଣ ଦୁଚ ମ? ଟିକେ ଦେଖ ମ। ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସ୍କୁଲ ପିଲା ପାଇଛନ୍ତି, ଗଧ ପିଲାମାନେ ପାଇଛନ୍ତି 300+ ନମ୍ବର। ଆମେ ସରସ୍ୱତୀ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିକି, ସଂସ୍କୃତ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ିକି ଆମେ ପାଇଛୁ 293 ନମ୍ବର। ଆଲୋ ଏଇ, କଣ କହିଲୁ? ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଛୁଆ ଗଧ ଛୁଆ? ତୁ ଦେଖିଥିଲୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଛୁଆ ଗଧ ଛୁଆ? ତାଙ୍କ ସକା ତୁ ମାଗଣାରେ ମାର୍କ ପାଇଲୁ। ତୁ ପୁଣି ବଡ଼ ହେଲେ କହିବୁ ସେଇ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସ୍କୁଲରେ ଚାକିରି କରିବୁ। ତୋର ପୁଣି ଏତେ କାଢ। ଯା, ତୋ ବାପା ଡାକିଲାଣି। ଅବେଟା ଅଳିଆଟା ବେ। ଫେଲ, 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 ଫେଲ ରେ ଶଳା ତୁ। 3 ମାସ ଆମକୁ ଛୁଟି ଦେଇଦେଲେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ। କାହିଁ ତ କହିଲେନି ତମେ ଘରେ ବସିକି ପାଠ ପଢ଼ ବୋଲି, ସେ କଥା କିଛି କହିଲେନି। ଆମେ ଆମର ମନ ଖୁସିରେ କେତେ ରଜ ପର୍ବ ଫଜ ପର୍ବ ସବୁ ଗଲା, ଆମେ ସେଥିରେ ମାନେ ମନ ଇଚ୍ଛା ଇଏ କଲୁ, ଖାଇଲୁ, ପିଇଲୁ, ଘରେ ବସିଲୁ। କାହିଁ ଆମକୁ ତ ସେତେବେଳେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆମକୁ କିଛି କରିନଥିଲା। ଆଲୋ ଏଇ, ତତେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପାଠ ପଢ଼ିବା କଣ କହିବ? ତୁ ତ ଘରେ ବସିକି ଶେଫାଳି ଶର୍ମିଲି ସମୟ ନି ହେଲୁ। ତୋ ବେଳା ଭଲ, ତୁ ଓଡ଼ିଆ ଭାଇନା ହାବୁଡ଼ରେ ପଡ଼ିଲୁ। ପିଠା। ଚକୁଳି ପିଠାରେ କେତେଟା କଣା? ସାର୍, ଆପଣ ତ ପିଠା ଖାଇବା ଲୋକ, ବିନ୍ଧ କାହିଁ ଗଣୁଛନ୍ତି? ମୁଁ ପିଠା କରିକି ଦେଲେ ଆପଣ କଣା କରିକି ଦେବେନି? ଆପଣ ଯେତେ ଗଳେଇବା କଥା, ସରି, ଗିଳିବା କଥା ଗିଳିବେ, ଗିଳି ଯିବେ। ଲୋ, ଶିମିଳିପାଳ ବାଘ ଶିମିଳିପାଳରେ ଘାଣ୍ଟୁଛି, ଅମାନିଆ ବାଘ ବା ସାରା ଓଡ଼ିଶା ଘାଣ୍ଟୁଛି। ଲୋ, ତୋ ଭୁଆଁ ବିରାଡ଼ି ଘରେ ବସି କଣ ମାଟି କାମୁଡ଼ୁଛି? ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କରନି ସନ୍ଦୀପ ମହାପାତ୍ର, କହିବ ଯଦି 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ବାହା ହେଇ ତମକୁ ଦେଖେଇଦେବି। ଲୋ, ତତେ ମୁଁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କାହିଁ କରିମି? ତତେ ମୁଁ କହୁଛି, 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରୁ 20 ଘଣ୍ଟା କାଟିଦେଲି, 4 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ମତେ ବାହା ହେଇକି ଦେଖା। ଓହୋ, ଗୋଟେ କାଳ ଗ୍ରହ ଗଲା ଲୋ, ନହେଲେ ନିଆଳି ମାଣ୍ଡିଟାକୁ କିଏ ବାହା ହେଇଥାନ୍ତା? That is not justify. ତୋ love password କେତେ ତୁ କହିଦେଲ baby ମତେ, ଟୋକା ନୁହେଁ ଅନାଡ଼ି। ଆରେ ଏ ଟୋକା, ତୁ ଅନାଡ଼ି ହୋ କି ଅଧାଡ଼ି ହୋ ରେ, ତାକୁ ବେବି ରୁବି କହିକି ତେଲ ମାରିଲେ କଣ ହବ? ତା ତେଲ ପା ଯାଇ ଚକୁଳି ପିଠାରେ। ତୁ ଗୋଟେ କାମ କର, ଚକୁଳି ପିଠାରେ କଣା ଗଣି ପକା, ଯେତେଟା କଣା ବାହାରିବ ସେଇଟା ହବ ତା ଲଭ ପାସୱାର୍ଡ।